अरे छज्जू भाई, नमस्ते। आप के नमस्ते करेंगे फिर यार? अरे भाई, कैसे टेंशन में बैठे हो? कल कार में जाऊं था, एक सोहनी सी छोरी ने मेरे पे लिफ्ट मांग ली कार में। अच्छा, तुम कार भी चलाना जानते हो क्या? मैं दुनिया ने चला दूं, तू तो कार की बात कर रहा है। फिर तो हिंदी भी बोलना जानते होगे। मैंने तो हिंदी की एमए भी इंग्लिश में कर रखी है। अच्छा जी। हाँ। अच्छा, अच्छा, चलो छोड़ो वो सब बातें। ये बताओ, फिर वो लड़की मिली, फिर क्या हुआ भाई? भाई, लड़की की तबीयत खराब होगी बीच में, मैं उन्ने हॉस्पिटल में लेग्या। फिर क्या हुआ भाई? डॉक्टर बोल्या, "मुबारक हो, आप बच्चे के बाप बनने वाले हो।" होगी टेंशन मेरे तो भाई। फिर क्या हुआ? फिर के, मैं बोल्या, "मैं इस बच्चे का बाप नहीं हूँ।" फिर? फिर के, लड़की बोली, "यही मेरे इस होने वाले बच्चे के बाप है।" अच्छा, फिर? टेंशन होगी भाई, डॉक्टर ने पुलिस बुला ली। मेरा मेडिकल चेकअप हुआ भाई। मेडिकल रिपोर्ट क्या आई तुम्हारी? रिपोर्ट में आया कि आप तो जिंदगी में कभी बाप बन ही नहीं सकते। अच्छा। मेरी तो टेंशन खत्म होगी। बाहर निकल्या, बाहर निकलते याद आया, "ओ तेरी के, घरां तेरे भी तो दो-दो बच्चे हैं, वे किसके हैं?" यार धर्मू, जद मैं मरूं नी, तो चंदू हलवाई की घरआली ने जरूर बुला लिए। क्यों, क्या खास बात है चंदू हलवाई की घरवाली में? अरे भाई, वह मुर्दे के गले ने लिपट-लिपट कर रोया करे है। मेरे तो भाग फूट रहे हैं भाई। क्यों, क्या हो गया? अरे यार, कल एक लड़की सेट होई थी जगराते में, उसे मैं माता है। यार धर्मू, मैं तो सांप बेचने की दुकान खोल लूंगा भाई। अरे, तेरा दिमाग खराब हो गया है? क्या बात कर रहा तू? मैं नहीं, मैं तो सांप बेचने की दुकान खोलूंगा, खोलूंगा भाई। अच्छा? हाँ। वो क्यों? अरे, बहुत बढ़िया बिजनेस है। वो कैसे? लोग सांप न्यू सोच के खरीदेंगे के पड़ोसियां के घर में छोड़ द्यां, इस बहाने पड़ोसियां तो बाहर निकलेगी।